Хыйныны немелерини юсюнден айтсакъ, джамагъат, ол сау этгенини юсюнден айтсакъ, талай бир немеси барды. Эм биринчиси, айтханла алимлерибиз, ридуануллахи алейхим, эм биринчиси, эм тынчы хыйныны, ол хыйнысын табсанг да, хыйнысын табып, кюйдюрсенг, джокъ этсенг, аны бла хыйны бошалгъан этеди. Ма, тапдынг, кюйдюрдюнг, хыйны бошалды. Экинчиси, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам этген затлары неди? Абу Даудда келеди Файгъамбарны алейхиссалату вассалам хадиси. Суу алып, суугъа окъуп Къулфуну, Къулгъаузланы, сонра ол ауругъан адамны джуундургъанла аны бла. Андан ичген да этгенди, таза суугъа алып, ол окъулгъан сууну ичген да этип, андан джуундургъан да этгенди. Андан сонра окъугъанды Фатиханы. Аллаху Тагъала Къуранда айтады: «Ва нуназзилу миналь Къурани ма хуа шифау ва рахматун лиль муъминин», — деп. Биз ийгенбиз, дейди, Къурандан, аны ичинде барды излечение, сизге сау этген, эм да рахмат барды муъминлеге, деп. Сонра Къуранны къайсы аятларын окъусанг да, Аллах айтса, ол себеп боллукъду, болушхан этерикди. Айырып, Фатиханы, Аятуль Курсини, Къулфуну, Къулгъаузланы окъургъа керекди. Бир кере тюл, эки кере тюл, хаман окъуп тургъа керекди. И Аллаху Тагъаладан тилек тилеп тургъа керекди. Аллаху Тагъала, ангылагъан эсе адам хыйны этилгенин, я Аллаху Тагъала юсюнден ол хыйныны кетерирча. Аллаху Тагъала Къуранда айтады да: «Ва ма хум бидаррина бихи мин ахадин илля би изниллях», — деп. Ала, дейди, хыйнычыла, дейди, заран этмейле, дейди, бир деп бир адамгъа Аллаху Тагъаланы эркинлиги болмагъанлай. Аллаху Тагъала ийген этеди адамгъа. Не сынамакъча, не да бир наказаниеча адамгъа келген этеди. Адам сабырлыкъ этип, ол сынамакъны алып, ол Файгъамбар алейхиссалату вассалам айтхан себеплерин этип турса, эртде-кеч болса да Аллаху Тагъала анга излечение берликди.